Ijai oni ne adumun arereng na apupun abioman. Noinoi irwana apu oni atumuna kotoma imurok epone lo eruor abioman. Konye lolo na erai aririŋ oni apupun abioman. Aso kanu aŋun akoto eoŋ aitosoma arereŋ na aisiyalamikin Ejakait Ebul ka ikainacan ke, lu apotu iswamata agogoŋ noi aisidolikin epucit lo lolo lo ijai oni. Eyalama noi ema ka ikainacan kon kere. Einono lo Iteso akoko alosikinete ke arai irotin iarei luepolok. Erot losodit ŋes aisiala ateker. It was a form of entertainment. Erot loiarei kede apol na abioman naiarei arai aisirikin ituŋa akiro. It was a form of sending a message. Arai aisisianakin, arai tocou, arai kwenyar, arai epone lo aisiitikin oni ejautene wok. So lolo na karai da erai aisiala aomit eoŋ ebe arereŋ na abioman aisisianakin oni einono aicoranakin oni ne imurokio oni ilosi oni adumun. Karai da ijai lolo oni Kampala ne, acamut eoŋ ebe mere ne bon isaŋakini, esirikit natema eoŋ ebe akar elap lo tomonet iloso na airimor Teso kere kede epucit kwape lo anyoun aboisit o naboisit o naboisit o naboisit. Terau na apukorio erai ageunet ne ikoto airimor Teso kere. Esialat Iteso, esisianakit Iteso, etosomaete akogo arabot abioman nu. Aso kanu aŋun akoto eoŋ ailip ateker na Iteso kere. Kidumun asirikinet kwape nat ana etosomata kwape aririŋ na oni da ibumakin ateker es lu apolon. Mam esi cotos ilosete asatwanar einono lo Iteso. Kada idiwo oni da emuria koliai kona.